My gosh! What? No way! Aha! Let's go! Oh boy! Yay! Yes, yes! Woo! Holy moly! Hooray! Oh boy! Come on! Hooray! Hey! Aha! A few moments later. Yay! Okay, let's go. Come on! Oh boy! Oh my gosh! Let's go! Hey! Yay! Woohoo! Wow! Oh boy! Aha! Aha! Hooray! Hooray! Huh? What? Aha! Aha! Let's go! Come on! Uh-oh! Ouch! Aha! A few moments later. Hooray! Hooray! Yeah, yeah, yeah. Let's go! Yeah! Uh-oh! Yay! What happened? No, no, no! No! Wow! Oh my gosh! Oh boy! Hey, you! Whoa! Okay. Ooh. Ooh. Let's go! Woohoo! Oh my gosh! Hooray! Oh my gosh! Come on! Oh boy! Let's go! What the hell? Oh no! Oh my gosh! Holy moly! Oh! Oh my gosh! Aha! Come on! Okay, let's go! Hooray! Let's go! Ow! I need help! Hey, you! Hey! Hurrah! Okay, okay. Wow! Wow! Hey, what happened? Oh no! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, you! Aha! Oh no! Come on! Uh-oh. Uh-oh. Aha! Over 1 month later. Come on! Aha! Thank you very much. Okay. Ooh, what's this? Oh? Aha! Run! Oh? Hey, what happened? Hey, you! Hey! Aha! Come on! Yay! Oh no! Oh no! Run! Wow! Ooh, what's this? Aha! Come on! Go, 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 go! Oh! Oh! Ouch! Oh, yeah! Oh no! Aha! Okay, let's go! Come on! Oh my gosh! No way! Go, go, go! Come on! Ow! Oh no! Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh. Oh man! Hey, you! Hey! What the hell? Oh boy! 아유 말이 듣고 그러면 아유 말이 저울을 가지러 봐. Oh! Okay, okay. Aha! Oh boy! Oh, okay, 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 okay. Oh! What? Oh no! Oh my gosh! Aha! Oh, okay, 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 okay. Ooh, what's this? Hey! Let's go! All right! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go! Hooray! Hooray! Oh, okay, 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 okay. Oh! What? Hey! Oh my gosh! Ooh! Holy moly! Hooray! Oh! Hey! Yahoo! Hey! Woohoo! Thank you! Yay! Aha! Hooyah! Oh! Hey! Huh? Oh no! Oh my gosh! What? What the hell? Ooh, what's this? Yahoo! Wow! Woohoo! Oh my gosh! What is that? What? Aha! Woohoo! Yay! Hey! Oh! Oh my gosh! Woohoo! Come on! Hey! Oh! Oh my gosh! Let's go! Huh? Oh my gosh! Hey, what happened? Oh my gosh! What? No way! Hey! Oh my gosh! Ugh, what the hell? Oh no! Ow! Oh! Wow! Oh boy! Yahoo! Let's go! Hey, you! Hey! Run! Oh, oh, oh! Hey, what happened? Oh no! Ouch! Oh man! Hiya! Hiya! Come on! Wow! Come on! Okay. Ooh, what's this? Okay. What? Oh no. What's this? Oh no! Oh no! Wow! Okay. Ooh, what's this? Oh no! No, no, no! Oh no! Hooray! Wow! Thank you very much. Bye bye. Thank you very much. Okay. Bye. Bye bye. Yeah! Yeah! Hey, you! Hey! Hey, you! Oh no! Help me! Help me! Help me! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Aha! Hey, what happened? Hey! Oh, oh, I'm sorry, sorry, sorry. Oh my God! Nope. Hooray! Yeah! Hooray! Come on! Uh-oh! No, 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 no! Stop the presses! No! Oh my God! Holy moly! Oh no! Yay! Let's go! Hey! Go, go, go! Oh my God! Wow! Let's go! What's the... No, no. Stop the presses! Huh? Oh no! Help, help, help! Okay. Oh no! Oh my gosh! Go, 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 go! Run! Oh my gosh! Oh! Wow! Aha! Oh, okay, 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 okay. Aha! Yay! Okay, okay. Okay, let's go. Oh, okay, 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 okay. Oh! Oh my gosh! What? Huh? Oh no! Uh-oh! Here we go! What? Huh? What the hell? Oh no! Hey, what happened? Come on! What? What the hell? No, no, no! Hey, what happened? Okay, let's go. Hey, you! Hey! Oh my gosh! Go, go, go! Yoo-hoo! Come on! What? Oh boy! Huh? Oh no! What? No way! Oh man! Hey, you! I want this! Oh, okay, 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 okay. Oh boy! Please follow me. Okay, let's go. Woohoo! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Oh boy! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Bye-bye! Hooray! Hooray! Wow! Ooh, what's this? Come on! Hey, what happened? Aha! Hey, you! Hey! Aha! Come on! Are you ready? Three, two, one, go! No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh! Oh boy! Oh man! Hey! Hey! Huh? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Aha! Come on! Let's go! Yeehaw! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Yeehaw! Hey! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woo! Woohoo! Come on! Come on! Oh boy! Wow! Hooray! Come on! Oh my gosh! Woohoo! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Bye-bye! Hey! Oh no! Holy moly! Let's go! Come on! Oh boy! Hey! Yay! Wow! Wow! Hooray! Let's go! Come on! Oh! Hooray! Come on! Aha! Let's go! Yeehaw! What the hell? Oh no! Whoa! What? No way! Oh my gosh! Hey, what happened? What the hell? Oh no! Come on! Oh! Oh boy! Okay, let's go. What the hell? Oh no! Oh, pretty please! Ooh, what's this? Hold your fire! Wow! Okay, let's go! Ooh, what's this? Ooh. Aha! Okay. Okay. Hey, what happened? What? Huh? No, no, no! No, please! Hey, you! Hey! Aha! Let's go! What? Hey, you! Let's go! Yoo-hoo! Hey, you! Yoo-hoo! Come on! Go, go, go! Let's go! What happened? Aha! Let's go! Hooray! Uh-oh! Hey, what happened? Yeah! 1 minute later. Hooray! Thank you. Bye! Yay! Hey, you! What? Okay. 1 minute later. Yoo-hoo! Go, go, go! Yeah! Let's go! Oh, no! Nope. Help! Oh no! Oh my gosh! Oh no! Hey, you! Oh boy! Oh my gosh! Come on! Come on! Oh man! Aha! Hey! Hey, you! Holy moly! Okay, let's go. Ow! Oh my gosh! Aha! Oh boy! Hey, you! Let's go! A few moments later. Oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Hey, you! Yay! Ooh, what's it? What? Oh my gosh! Oh no! Holy moly! Hey, you! Hey! Oh boy! Oh no! Aha! Woohoo! Wow! Aha!